Mi kúdó zǎnzǎn. Bonjour. Azǎn tántɔn ɖíe ɔ́, mǐ kɛ nu dó gbɛzán e Mawu nɔ ɖe gbe ná bó nɔ dó ná ɔ́ sín nǔ wú wɛ è nɔ tunwun gbɛzán mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́ ɛnɛ wú. Quatre caractéristiques du style de vie que Dieu récompense. Ok. La dernière fois, nous avons parlé sur les quatre caractéristiques de style de vie que Dieu récompense. Bɔ ɖo nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn ɔ́ sín domɛ ɔ́, mǐ tínmɛ ɖɔ lé, nǔ nukɔntɔn ɔ́, mɛ e Mawu nɔ yí gbe ná, mɛ e Mawu nɔ dó nú gbɛzán tɔn ɔ́, é wa nǔwiwa e ɖɔ è ɖe ɔ́, nǔ ɛnɛ e ɖɔ è ɖe bɔ mǐ mɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ mɔ ɖo mɛ mɔ̌kɔtɔn sín alɔnu. É wɛ nyí ɖɔ nǔ nukɔntɔn, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é zé éɖée bó sɔ́ ná Mawu. Nous avons dit qu'il faut voir ces quatre caractéristiques-là dans la vie de celui-là que Dieu récompense, les quatre caractéristiques de style de vie qui plaisent au Seigneur et que le Seigneur récompense. On a dit, la première caractéristique, il faut que la personne elle-même se donne à Dieu. Nǔ wegɔ́, mǐ ɖɔ lé, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖó ná nɔ sɔ́ nǔ ɖ'ayǐ nú nǔɖé e ná zé wá ná Mawu ɔ́. Deuxième chose, nous avons dit que cette personne doit apprêter ce qu'il a prévu donner à Dieu. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́, mǐ ɖɔ lé, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖó ná yí gbe nú azɔ̌ e nyí étɔn, bɔ é nyí nǔníná sín azɔ̌ ɔ́, é ɖó ná yí gbe ná. Troisième caractéristique, nous avons dit que cette personne doit accepter la responsabilité, sa responsabilité de donner à Dieu. La personne doit accepter ses responsabilités. Bɔ nǔníná mɔ̌kɔtɔn e xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe ɔ́, mɛ ɔ́, é ɖó ná ná, é hwe bǐ ɔ́, mǎ ɖó wǒ tɔn. Et ce don dont on parle, c'est au moins la dixième partie de tout ce que la personne a. Bɔ wegɔ́ ɔ́, é ɖó ná ná, é hwe bǐ ɔ́, é ɖó ná zé ganxixo 10 sɔ́ yi 15 mɔ̌ ɖo sɛzán ɖokpó mɛ, bó ná zé dó Mawu sín kanta. Dans la même logique, il faut que cette personne consacre 10 à 15 heures par semaine pour le Seigneur. Bɔ nǔ atɔngɔ́ ɔ́, é ɖó ná zé nǔ e nyí nǔníná, nǔkpíkpé tɔn bɔ Mawu zé dó así n'i ɔ́ bǐ xwíí sɔ́ dó agun kanta. Et troisième chose qui se trouve dans le don à Dieu, c'est que la personne doit mettre tous ses talents et ses dons au service du Seigneur. Bɔ nǔ ɛnɛgɔ́ e mǐ ɖɔ ɖo fínɛ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, lě e gbɔ̌ ɖě ɖe ɔ́ wɛ hun ɖe tɔn nɔ nɔ, lě e nǔníná mǐtɔn ɔ́, lě e é ná su ká gbɔn ɔ́, ɖě Mawu dó nú mǐ gbɔn é ɔ́ wɛ é ná su ká gbɔn. Et la troisième caractéristique, la quatrième. La quatrième caractéristique du style de vie que Dieu récompense, c'est que la manière dont nous donnons doit être proportionnelle à ce que le Seigneur nous a donné. Égbé ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó xóta ɛnɛgɔ́ e kpan ta nǔkplɔ́nmɛ mǐtɔn e mǐ ɖo yiyi wɛ dó akwɛ́ kpódó akwɛ́zínzán kpó jí é. Aujourd'hui, nous allons voir, on va parler du quatrième thème de notre enseignement qui concerne les finances. Bɔ xóta égbé tɔn, é wɛ nyí ɖɔ dona atɔn ɖé lɛ́ɛ ɖíe, bɔ Mawu nɔ kɔn dó mɛ e nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ ɖagbe lɛ́ɛ jí. Voici trois récompenses, trois bénédictions, trois bénédictions que Dieu déverse sur un bon intendant. Voilà. Un fidèle intendant. Un fidèle intendant. Intendant, voilà. Donc, on parle de trois bénédictions que Dieu donne aux fidèles intendants. Nǔ dona atɔn bɔ Mawu nɔ ná mɛ e nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ ɖagbe lɛ́ɛ é. Trois bénédictions que Dieu donne aux fidèles intendants. Hǔn mǐ ná xa nǔ ɖo Mɛsɛ́dó lɛ́ɛ sín wěma, ta 20, xixamɛ 35gɔ́ ɔ́ mɛ. Lisons dans le livre des Actes des Apôtres, mɛ ɖěvo ná ba chapitre 20, verset 35. Mɛ ɖěvo ná ba Matíe sín wěma ta 6, xixa mɛ 19 sɔ́ yi 21. Un autre va chercher Matthieu 6, verset 19 à 21. Bɔ xixa mɛ atɔngɔ́ ɔ́, éyɛ́ nyí Luki sín wěma ta 6, xixa mɛ 38. Et après Luc 6, verset 38. Cóbónú é ná ɖo biba wɛ ɖo fɔngbe mɛ ɔ́, nyɛ ma xa dó Flansé gbe mɛ. Je vous ai montré de toute manière que c'est en travaillant ainsi qu'il faut soutenir les faibles et se rappeler les paroles du Seigneur qui a dit lui-même : il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Mɛsɛ́dó sín wěma ta 20, afɔɖiɖe 35gɔ́ ɔ́, é ɖɔ lě: Un xlɛ́ mi gbɔn alɔkpa bǐ mɛ, ɖɔ mɔ̌ wɛ è ɖó ná nɔ wa azɔ̌ gbɔn, bó ná sixú dó alɔ wamamɔnɔ lɛ́ɛ, bó ná dó flín xó e Aklúnɔ Jezu ɖésú ɖɔ lɛ́ɛ ná. É ɖɔ: Nǔnámɛ nɔ dó xomɛhunhun nú mɛ hú nǔ ɖo mɛ sí. Ami. Deuxième passage. Ne vous amassez pas des trésors sur la terre, où la teigne et la rouille détruisent, et où les voleurs percent et dérobent. 20. Mais amassez-vous des trésors dans le ciel, où la teigne et la rouille ne détruisent point, et où les voleurs ne percent ni ne dérobent. 21. Car là où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. Matíe sín wěma ta 6, afɔɖiɖe 19gɔ́ sɔ́ hɛn yi 21gɔ́ ɔ́, é ɖɔ lě: Mi ma kplé dɔkun ɖó ayǐkúngban jí, fí e nǔvínúví nɔ ɖu nǔ ɖe, bɔ nǔ nɔ jɛ ko ɖe, bɔ ajotɔ́ nɔ tɔ́n dǒ, nɔ tɔ́n dǒ, ajotɔ́ nɔ tɔ́n dǒ, bó nɔ fin nǔ ɖe ɔ́ ó. 20gɔ́ ɔ́, lo ɔ́, mi kplé dɔkun mitɔn lɛ́ɛ ɖó sɛ́xwé, ɖó nǔvínúví nɔ ɖu nǔ ɖo fínɛ́ ǎ; nǔ nɔ jɛ ko ɖo fínɛ́ ǎ; ajotɔ́ ka nɔ tɔ́n dǒ, bó nɔ fin nǔ ɖo fínɛ́ ǎ. 21gɔ́ ɔ́, ɖó fí ɖě e dɔkun towe ɖe ɔ́, fínɛ́ wɛ ayi towe lɔmɔ̌ ná nɔ. Troisième passage. Donnez et il vous sera donné. On versera dans votre sein une bonne mesure, serrée, secouée et qui déborde. Car on vous mesurera. Attention, le passage s'est perdu. Oui. Verset 38. Oui, bon, quelqu'un n'a qu'à lire ça en français parce que j'ai perdu le fil. Donnez et il vous sera donné. On versera dans votre sein une bonne mesure, serrée, secouée et qui déborde. Car on vous mesurera avec la mesure dont vous vous serez servis. Fɔngbe ɖɔ lě: Mi ná nǔ mɛ, énɛ́ ɔ́ Mawu ná ná nǔ mi lɔmɔ̌. É ka wá ja mitɔn ɔ́ ná mi gbé ɔ́, é ná jlɛ́ ganjí, bó ná húnhún, bó ná zín, bɔ é ná túnflá, bɔ é ná sɔ́ dó así nú mi, ɖó nǔ e mi dó jlɛ́ nǔ nú mɛ ɔ́ wɛ Mawu ná dó jlɛ́ nú mi lɔmɔ̌. Ami. Énɛ́ hǔn, ényí ɖɔ mǐ kpɔ́n xixa mɛ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ko mɔ kpɛɖé nǔ atɔn e xó ɖɔ gbé wɛ mǐ ja égbé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ko mɔ yě ɖ'é mɛ. Si nous observons bien la lecture de ces trois passages, on aurait déjà identifié les trois bénédictions que Dieu donne, que Dieu donne aux fidèles intendants. Nú mǐ ná tlɛ wɔn nǔ e mǐ ná ɖɔ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, mǐ ní tunwun ɖɔ lé Mawu ɔ́, mɛ e nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ ɖagbe lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ ná yě awǎjijɛ sísósísó ɖé. Si nous avons tout oublié dans ce message, nous devons retenir, premièrement, que Dieu donne une joie profonde aux fidèles intendants. É nɔ ná yě kancícá sísósísó ɖé kpódó éyɛ́ Mawu ɔ́ kpó. Dieu leur donne une intimité profonde. Nǔ atɔngɔ́ ɖě é nɔ ná yě ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ é nɔ ná yě dɔkun ɔ́, bɔ é nɔ túnflá ɖě, é nɔ hú gǎn ɖě e sín hudó wɛ è ɖo ɔ́. Et troisième bénédiction, Dieu leur accorde la bénédiction, la richesse, plus que ce que eux-mêmes ils ont donné, plus que ce qu'ils peuvent espérer. Plus que ce dont ils ont besoin. Plus que ce dont ils ont besoin. Voilà. Hǔn nǔ nukɔntɔn ɔ́, é ɖɔ é nyí awǎjijɛ ɖe, nǔnámɛ ɔ́, é ɖó awǎjijɛ hú nǔyíɖomɛ sí. La première bénédiction dit : il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Ényí mǐ sɔ́ xixa mɛ e mǐ xa ɖo Mɛsɛ́dó lɛ́ɛ sín wěma ta 20 ɔ́ mɛ, xixa mɛ 35gɔ́ ɔ́ mɛ dɔn ɔ́, nú mǐ sɔ́ lo sɔ́ dó ɖaxwi e mɛ é ɖo xó ɖɔ dó wɛ ɔ́, Pɔ́lu wɛ ylɔ́ agunzɔ́watɔ́ ɖaxó e ɖo Efɛ́zi lɛ́ɛ ɖó Milée. É ɖɔ è nǐ wá kpé émí dó fínɛ́ bónú émí ɖó xó ɖé bó ná ɖɔ nú yě. Bɔ hwe énɛ́ nu ɔ́, é ko tun ɖɔ lé émí xweyǐgbe ɔ́, dandan ɔ́, émí kún sɔ́ sixú wá ó. Hǔn é ɖó ná ɖɔ xó gǔdo tɔn ɔ́ nú yě. Si nous plaçons le texte du livre des Actes des Apôtres dans son contexte, c'est l'apôtre Paul qui avait convoqué les premiers responsables, sinon les dirigeants des églises d'Éphèse à Milet, parce qu'il avait de dernières instructions, les dernières instructions à leur laisser, parce qu'il savait que quand il va partir là, c'est pas sûr qu'il revienne à eux. Bɔ é ɖɔ xó gěgé nú yě. Amɔ̌ ɖo fí élɔ́ ɔ́, nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́ wɛ ɖɔ lé: émí ɖésúnɔ yɛhwenɔ ɔ́, émí kún nɔ mɛɖé kán ta ɔ́ mɛ. Émí wa azɔ̌ bó xo kan. Ɖó étɛ́ wútu? Émí xlɛ́ yě ɖɔ lé, lě e è nǎ wa azɔ̌ gbɔn, bó ná mɔ tɛn bó kpé nukún dó maɖógǎnnɔ lɛ́ɛ kpódó mɛ ɖěvo ɖěvo, mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, lě e è nǎ wa azɔ̌ gbɔn bó ná mɔ tɛn dó kpé nukún dó yě wú ɔ́, énɛ́. Il leur a dit beaucoup de choses, mais ce qui est essentiel ici par rapport au passage, c'est qu'il a dit aux responsables des églises que lui, il n'était à la charge de personne, il a travaillé pour leur montrer que c'est comme ça il faut faire pour pouvoir s'occuper de ceux-là qui sont faibles, des démunis, sinon de ceux qui sont vulnérables. Hǔn mɛ e nyí mɛ bɔ Mawu nɔ sɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn, nǔ e Mawu nɔ ná mɛ e nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ ɖagbe ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé. Nǔjíkpɔ́ntɔ́ ɖagbe ɔ́, é nyí mɛ ɖé bɔ é nɔ xo kan, d'abord nǔ e hɛn ná mɔ ɖo nǔjíkpɔ́ntɔ́ ɖagbe sí ɔ́ ɖokpó ɖíe. É nɔ xo kan, bɔ é nɔ xo kan ɔ́, kanyixo tɔn ɔ́ nɔ ná nǔɖuɖu é ɖésúnɔ hwɛ̌. Bɔ din ɔ́, kanyixo tɔn wegɔ́ ɔ́, é nɔ lɛ́ ná nǔɖuɖu mɛ ɖěvo lɛ́ɛ. Une des caractéristiques qu'on peut observer au niveau du fidèle intendant, c'est que le fidèle intendant, il se gêne, il travaille. Et son travail lui donne à manger, non seulement à lui, mais son travail donne aussi à manger à ceux qui l'entourent, aux autres. Hǔn, mi mɔ a, nú ɖɔ mǐ ba bɔ lé Mawu ní dó nú mǐ nǔgbó nǔgbó ɔ́, mǐ ɖó ná tunwun lé é kún nyí ɖɔ mǐ ná wa azɔ̌, bó ná wa azɔ̌ nú mǐ ɖésúnɔ kɛ́ɖɛ́ kpowun wɛ ó. Ní zemijannɔ mǐ nyí din ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná kun kɛkɛ́ mǐtɔn káká bɔ é xo gan 5. Caki 5 ba wɛ mǐ ɖe ɖo gbe ɖokpó bó ná kpé nukún dó hwɛndo mǐtɔn wú ɔ́. Gan 5 xo ɔ́, mǐ ó mɔ caki 5. Amɔ̌ mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖɔ mǐ ná lɛ́ kun kɛkɛ́ nú ganxixo ɖokpó adaɖé d'é jí, bɔ kwɛ́ e mǐ ná mɔ ɖo fí énɛ́ ɔ́, nú mǐ ɖe amikwɛ́ sín mɛ ɔ́, asúkúsi e ɖo agun jí é, ée wǒ lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ e ɖo fí ɖé, bɔ mɛɖé ma ɖo nukún kpé dó wǔtú tɔn wɛ vlafo ǎ é, bɔ ée wǒ tɔ́cyɔvǐ nɔcyɔvǐ e ɖo fí ɖé, bɔ mɛɖé ma ɖo nukún kpé dó yě wú wɛ ǎ lɛ́ɛ ɔ́, un ɖó ná kpé nukún dó yě wú wútu ɔ́, akwɛ́ énɛ́ ɔ́, fí énɛ́ wɛ é xweyǐgbe. É wɛ zɔ́n bɔ un jɛ yi wa azɔ̌ énɛ́. Je donne un exemple. Je suis un conducteur de zem et il me faut rouler pendant 5 heures de temps pour trouver 5000, ce qui sera suffisant pour les besoins de mon foyer. Après avoir trouvé les 5000 là, je prends la décision de rouler encore pendant 1 heure ou 1 heure et demie. Et l'argent que je vais trouver là, dans ce temps supplémentaire, c'est pour les veuves, c'est pour les orphelins, c'est pour les pasteurs, les hommes de Dieu qui sont envoyés à des endroits donnés où il n'y a rien. C'est pour soutenir les autres qui sont... Minimum ɔ́, azɔ̌ mǐtɔn wɛ nyí ɖɔ mǐ ɖó ná xo kan. É nɔ kpácá mì bɔ mɛ lɛ́ɛ tíin, è ɖɔ è ɖǒ ná mɔ kwɛ́ bó ná yi fí ɖé, bɔ é ɖɔ éo, nyɛ sí yi ǎ. Moi, ça m'étonne quand certains disent, on dit, bon, il faut avoir tel montant pour se déplacer, aller à une rencontre quelque part. Et les gens disent, non, moi, je ne peux pas partir. Non. Je ne peux pas partir. A sí yi ǎ ɖó étɛ́ wútu? Pourquoi je ne peux pas partir? Ní bɔ ma yi ǎ, nyɛ wɛ ná yi a? Et si tu ne pars pas, c'est moi qui vais partir? A yi bi. Tu dois partir. Ɖó étɛ́ wútu? Émí kún ɖó akwɛ́ bó ná yi ǎ. Et la raison que ceux-là évoquent, c'est qu'ils n'ont pas d'argent pour partir. Din ɔ́, a ɖó akwɛ́ ǎ. Mǐ ka ko ɖo gbe ɔ́ gbe a? Étɛ́ ɖɔ Mawu ɖe? A ká wezun ba kwɛ́. Mais là, tu n'as pas l'argent. Et le jour du départ n'est pas encore arrivé. Mais qu'est-ce que le Seigneur est en train de dire par là? Tu vas courir chercher l'argent, non? A ba akwɛ́ ɔ́, bó ná yi xán, bó ná yi bló nǔ e ná bló dɔn, bó ná lɛ́ kɔ wá bá ɖó gbe nú Mawu. Mɔ̌ nɔ bló ɛ. Tu cours, tu cherches l'argent et tu vas à la rencontre. Et fais ce qu'on doit faire là-bas et tu reviens rendre compte à Dieu. Ná wa azɔ̌, bɔ nǎ mɔ tɛn bɔ nǎ ɖo mɛɖé sín kan nu ǎ. Je travaille pour ne pas dépendre de quelqu'un. Bó ka lɛ́ wa azɔ̌, bónú mɛ e ma ko kpé wú, bó ná sixú bló ɖě, alǒ mɛ e agban cí kɔ jí ná bɔ è mɔ ɖɔ é ɖokpónɔ gé kún si kpé nǔ mɔ̌kɔtɔn wú ɔ́, nyɛ ɖésúnɔ ɖó ná hɛn agban énɛ́ xá ɛ. Et je travaille encore pour soutenir ceux qui sont faibles ou bien ceux que je vois qui ne peuvent pas porter cette charge-là. Je vais les soutenir. É ka tlɛ nyí ɖɔ mɛ e ɖo agunxɔ mɛ ɔ́ kɛ́kɔ́lɔ́kɔ́ tɔn wɛ lɔ̌ ǎ, mɛ ɖěvo ɖo kɔ́xo, bó ɖo Mawu sɛn wɛ ǎ, bó ɖo ya klókló mɛ, bónú a sɔ́ akwɛ́ towe, a xo kan bó ɖɔ ná wa azɔ̌. Caki ɖokpó nú wɛ un nɔ bló ɖ'ayǐ bɔ é kpé mì ɔ́, nǎ wa caki ɖokpó adaɖé nu, bɔ adaɖé ɖě kpo ɔ́, ná yi sɔ́ nú mɛ énɛ́ e ma tunwun Mawu ǎ, bó ka ɖo ya klókló mɛ ɔ́, ná yi kpé nukún dó wǔtu tɔn ná ɔ́, a ka tunwun lě mǐ ɖe wǎnyíyí fɔ mɔ̌kɔtɔn sɛ́ dó gɔ̌n tɔn, mɛ énɛ́ hɛn din ɔ́, é ná wá Mawu towe gɔ́n ǎ cé? Il ne s'agit pas seulement des chrétiens dans les églises seulement, non. Si tu travailles et tu gagnes 1000 francs, et les 1000 francs là, c'est pour couvrir les besoins de ton foyer, et tu décides de travailler pour trouver encore 500 francs en plus pour venir en aide à quelqu'un qui est peut-être dans ton quartier, dans ton environnement, pour le soutenir parce qu'il n'a pas du tout les moyens et il ne connaît même pas Dieu, tu ne sais pas que ce geste d'amour que tu as fait envers lui là peut l'amener à Christ un jour. É ná kplá ɛ sɔ́ yi Klísu gɔ́n já. Ça va l'amener certainement à Christ. Bɔ Mawu xwé ɔ́, xɔgbátɛn ɖé wɛ bɔ è hun ɖɔhun wɛ é cí. Nú è ma ko sú ǎ ɔ́, azɔ̌ sí hǎn. L'église de Dieu, c'est comme un chantier qu'on a ouvert. Tant qu'on n'a pas fermé ce chantier-là, le travail, les travaux à faire ne pourront jamais manquer. Bɔ Mawu ɖɔ fɛ́nú ɖe alǒ ɖagbe ɖe mɛ nú mǐ ɖɔ mǐ ní ná hú gǎn mǐ ní yí. Et Dieu nous dit que nous avons plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Mɛ̌ ka nɔ ná ɖagbe ɔ́ mɛ? Qui donne le bonheur? Mawu wɛ nɔ ná ɖagbe ɔ́ mɛ sí. Hǔn ényí ɖɔ mǐ ná nǔ bɔ é lɛ́ nyí ɖɔ Mawu ɔ́ sín gbeɖiɖe jí wɛ mǐ nɔ bó ná ɔ́, nɛ̌ Mawu ma ka ná ná mǐ ɖagbe ɔ́ ǎ gbɔn? Et si nous donnons et nous suivons les recommandations du Seigneur, nous donnons, comment est-ce que Dieu ne va pas nous donner le bonheur? Ényí mǐ ma ná ǎ, mǐ sixú mɔ yí ǎ. Si nous ne donnons pas, nous ne pouvons pas recevoir. Xo wɛ nɔ gɔ́ glesi hwɛ̌ cóbɔ é nɔ sɔ́ agbadé nǔkúnjá e é ná dó ɖo xwe e jǎwe é ɔ́, xo wɛ nɔ gɔ́ bɔ é nɔ sɔ́ ɖ'ayǐ a? Vous pensez que le cultivateur qui réserve une partie de sa récolte pour les prochaines semailles là, vous pensez que c'est parce qu'il est déjà totalement rassasié qu'il réserve une portion pour les semailles prochaines, c'est ça? Hwenu e tɔ́ nyɛ tɔn ɖo glezɔ́ wa wɛ ganjí ɔ́, mǐ nɔ cyán nǔkúnjá lɛ́ɛ. Hwenu e è ɖo gbadé ɔ́ ya wɛ ɔ́, é wɛ è nɔ ko ɖɔ è nǐ cyán nǔkúnjá lɛ́ɛ, bɔ gbadé e hwan janganjangan lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ è nɔ ya dó vo. Ényí ɖɔ é wá ɖo dǐndín wɛ, bó mɔ a ya gbadé, bɔ gbadé janganjangan ɔ́, éyɛ́ ɖo gbadé ɖě a ya mɛ, bɔ è hu fínɛ́ ɔ́, é ná zin kpò dó wé bɔ ǎ ɖibla hɔn. Au moment où j'étais dans l'enfance, on allait au champ avec mon père. Et lors de la récolte, là, on sélectionnait les gros épis de maïs pour les prochaines semailles. Si jamais il trouvait ces gros épis-là dans le maïs que tu as récolté là, tu auras chaud avec lui. É bló ɖɔ cóbɔ è nǎ gosín gle ɔ́ mɛ ɔ́ wɛ ko nǔkúnjá cyán ɔ́. Ényí ɖɔ è wá dě lobɔ a flé lobɔ a cyán wɛ ǎ mɛ, có è nǎ gosín gle ɔ́ mɛ ɔ́, é wɛ è ɖo nǔkúnjá énɛ́ cyán wɛ. Bɔ è cyán bó wá xwé gbe lo ɔ́, è nɔ wá flé, bɔ è flé ɔ́, è nɔ xyá. Nú è xyá lě ɔ́, è flé lě ɔ́, ɖěe wǎnvú ɖu ɖo gbadé ɖaxó gannyagannya énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è nɔ lɛ́ fɔ dó vo, bó nɔ́ ɖu énɛ́ ɔ́. Bɔ ɖěe nǔ ɖě ma wa ǎ ɔ́, é wɛ è nɔ cyán dó vo lo, bɔ è nǎ yi dó ɖo xwe e jǎwe ɔ́ mɛ, alǒ ɖo zo e jǎwe ɔ́ mɛ. Cela veut dire que c'est depuis le champ qu'on commence par sélectionner les graines qui vont servir pour les prochaines semailles. Quand on sélectionne les gros épis là, on vient à la maison, on enlève les feuilles et on voit ces grains de maïs qui ont été rongés peut-être par les vers, on les dégage du lot. Et ça là, on peut les trier, consommer. Et c'est les grains de maïs, les épis de maïs qui n'ont pas du tout été attaqués par les insectes là. Et ces grains de maïs là qu'on réserve pour la prochaine semaille. Din ɔ́ nɛ̌ è ka nɔ bló gbɔn káká bɔ gbadé énɛ́ lɛ́ɛ ná húzú gbadé ɖěvo? É má yi dó wɛ è nɔ dó a? Bɔ nǔkún ka yi dó ɔ́ nɛ̌ nɔ bló gbɔn? É nɔ nyɔ. Hǔn ényí ɖɔ é hɛn ná ɖu mɛ, xovɛ́ sí ɔ́ sinsin wɛ. Amɔ̌, glesi ná sɔ́ nǔkún ɔ́ bó sɔ́ yi dó bɔ é ná nyɔ. É nyɔ ɔ́, è nǎ sɔ́ ɖokpó, a ɖó 100. Malgré que le cultivateur ait faim, il ne va pas manger ces épis ou bien ces grains de maïs qu'il a sélectionnés pour les prochaines semailles. Non, il va les réserver pour les semer. Et quand on sème là, il faut que cela pourrisse d'abord avant de germer pour donner des épis, d'autres épis, de beaucoup de grains de maïs. Donc, malgré qu'il ait faim, il ne va pas consommer ça. Il va plutôt réserver pour cultiver et avoir de plus grandes récoltes. Wǔ é blá égbé bɔ yisɛnnɔ ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ xɔjá xóxó nyi akwɛ́ ɔ́ ŋutɛ nɔ mɔ lɔ amɛ, akwɛ́ ɔ́ cóbɔ é ná wá, é nɔ ko vɔ wɛ mɛ. Nyɛ tɛ wo ɖó káká lɔ, hwɛ có a ɖo nǎ wá ná wɛ, Mawu, hwɛ có a ka comprendre sí. Ah, c'est regrettable que des chrétiens aujourd'hui disent: Ah, oh, l'argent là, bah, je n'ai pas l'argent. Ah, l'argent là. Avant même que l'argent ne vienne là, tout est déjà fini en l'air, hein? Oh, Seigneur, toi-même, tu comprends la situation, non? Zo ɖěe jǎwe ɔ́ alǒ xwe e jǎwe ɔ́, xwe e jǎwe ɖésú, xwe e jǎwe ɔ́, glesi ɔ́ alǒ gle ɔ́ ɖésú comprendre situation ɔ́ cóbɔ glenɔ ɔ́, é ka zé gbadé dó vo sí, bó zé ayikúnjá dó vo, bó zé azǐnjá dó vo sí. La prochaine saison pluvieuse, la grande saison pluvieuse qui s'annonce là, le champ et l'espace à cultiver là même comprend. Et pourtant, le paysan, le cultivateur a sélectionné les différents grains qu'il va cultiver à la grande saison de pluie là. Il les a sélectionnés, il les a mis de côté. Mǐ ní ɖɔ mǐ ní zé glesi ɖokpó sín kpɔ́ndéwú bɔ éyɛ́ ɔ́ é sɔ́ nǔ ɖě dó te ǎ, bó yi xo gle ɔ́ ɖo dɔ̌n ɖo bǎsu mɛ bó ɖɔ lé alo zofínkplɔ́sún mɛ din ɔ́ é ko xo gle ɔ́ bǐ xwí bó dó zo bǐ xwí bó ɖɔ lé, bó yi gle ɔ́ jí bó ɖɔ gle wɛ sɔ́ a ka comprendre sí, xovɛ́ wɛ sin mì bɔ un sɔ́ nǔkúnjá ɔ́ bó ɖu. On prend l'exemple d'un cultivateur qui a défriché son terrain et en janvier maintenant. Non, en février. En février. Voilà, il a tout brûlé. Bon, maintenant l'espace est vide. Et il vient dans le champ pour dire : bon, eh champ, bon, toi-même tu comprends, non ? Hein, les grains que j'avais sélectionnés pour cultiver sur toi, c'est à cause de la faim, j'ai tout mangé. Hein ? Champ, toi-même tu comprends la situation, non ? Bɔ sun atɔn mɛ ɔ́ alǒ sun ɛnɛ mɛ ɖɔ é ná wá bó ná nɔ fí ko é gbadé yá gbé. Et 3 mois après, il va se rendre dans le champ pour dire qu'il veut récolter maïs. É lɛ́ ma ɖɔ xó nú mɛ ɖo internet jí, tu vas lire l'heure, tu vas lire l'heure. Asi ti mɛ nɛ ya, a kpɔ jɔ mɛ vo ba tɛ tu fí bɔ le ɔ́ lɔ wa. Ah, ok. A jɔ mɔ̌. A ka jɔ, tu vas lire l'heure. Mɔ̌ wɛ mǐ nɔ bló nɛ́, mǐ nɔ ɖíɖá nǔkúnjá mɔ̌ sɔ́ ɖu. Voilà ce que nous faisons. Mǐ kún dó. Nous prenons les graines sélectionnées là et on mange, on dit on n'a pas. Je n'ai pas, je n'ai pas. Tu ne vas pas en avoir. Tu n'auras pas. Nǔ wegɔ́ ɔ́ é ɖo akpáxwé wegɔ́ e mǐ xa é mɛ. Deuxième bénédiction, c'est au niveau du deuxième passage. Kancícá mǐtɔn kpódó Mawu kpó ɔ́, é ná syɛ́n bó ná dó ɖɔ do. Notre intimité avec le Seigneur sera solide et enracinée. É ɖɔ lé è ma bɛ́ dɔkun mǐtɔn bó bɛ́ dó ayǐkúngban jí fí ɖě e kɔ́súkɔ́sú lɛ́ɛ nɔ ɖu nǔ ɖe, fí ɖě e ajotɔ́ nɔ tɔ́n dǒ ɖe bó nɔ bɛ́ nǔ ɔ́, è ma bɛ́ dɔkun lɛ́ɛ sɔ́ yi dó fínɛ́ ó. La parole de Dieu nous dit de ne pas amasser nos richesses sur cette terre où la teigne, la rouille et les voleurs viennent percer pour voler. Káká có è nǎ ɖɔ mɔ̌, mɛ lɛ́ɛ ɖɔ nú è ko bɛ́ wá dó gbǎ mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, mi nɔ bɛ́ bó nɔ nyi bó nɔ sɛ́sɛ́ dó Mawu bɔ é nɔ yi ɖo sɛ́xwétó ɔ́ mɛ wɛ. Voilà, les gens sont en train de dire maintenant. Ajo wɛ nyí, ajo wɛ nyí mi ɖě lɛ́ɛ tɔn. Ah, voilà, les gens sont en train de dire maintenant : ah, donc si on amène l'argent dans la caisse là, vous prenez l'argent, vous lancez à Dieu, ça va vers Dieu, c'est ça, non ? Pour vous, c'est du vol. Certains disent ça des pasteurs. Nǔ e wǎn ná ɖu ɔ́, ama wú wɛ é ɖe. Nǔ e wǎn ná ɖu ɔ́, ama wú wɛ é ɖe. Bɔ un ka ko nɔ ɖɔ fí ɖɔ lé, Mawu wɛ ylɔ́ mǐ ɖě lɛ́ɛ bó ɖɔ mǐ wá wa azɔ̌ nú émí. Ényí ɖɔ lé mǐ ɖo Mawu sín azɔ̌ ɔ́ wa wɛ ɔ́, Mawu ɔ́ ná mɔ ali ɖě bó ná dó dó nú mǐdɛɛ mǐ ná ɖu nǔ jɛ́n wɛ. J'ai l'habitude de dire, c'est le Seigneur qui nous a appelés à son œuvre ici. Et si c'est lui qui nous a appelés à son œuvre, il va trouver des moyens pour nous donner à manger, obligatoirement. Nǔɖuɖu mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn énɛ́ ɔ́ wɛ ǎ wɛ. Mǐ C'est notre nourriture là. Non, on va manger. Mǐ ná ɖu nǔ bɔ mɛ e ma ɖo Mawuzɔ́ wa wɛ ǎ lɛ́ɛ ɔ́, yě dó avɔ ɔ́, mǐ lɔ ná dó avɔ. Yě sɔ́ vǐ yětɔn lɛ́ɛ sɛ́ dó azɔ̌mɛxwé akwɛ́nú tɔn lɛ́ɛ ɔ́, nú mǐ ma ɖó akwɛ́ ǎ, mǐ ná sɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ sɛ́ dó axɔ́súxwé sín azɔ̌mɛxwé lɛ́ɛ bɔ yě ka lɛ́ se wěma ɖokpó ɔ́ bó ná lɛ́ ɖibla se hú gǎn mɛ e tɔn e yi akwɛ́nú sín azɔ̌mɛxwé lɛ́ɛ fɛ. Et ceux qui ne sont pas des hommes de Dieu, des pasteurs, et quand ils vont manger, nous aussi on va manger. Quand ils vont porter des habits, nous aussi, les pasteurs, on va porter d'habits. Quand ils vont envoyer leurs enfants dans les grandes écoles privées, si on n'a pas les moyens d'envoyer nous, nos enfants dans les grandes écoles là, on va les envoyer au public. Et nos enfants seront intelligents, ils vont évoluer dans leurs études comme les enfants de ceux qui ne sont pas pasteurs. Et même plus. Et même plus. Bɔ má lɛ́ ɖɔ ɖěvo, ényí ɖɔ lé ja kɔ́tɔ́ mi bó ná yí akwɛ́ mitɔn bó ɖu wɛ ɔ́, nǔ e ná ɖɔ ɔ́, é hán avɛ̌ gǒ ce mɛ ǎ. Un ka ja ɖɔ gbé ǎ, ɖó nyɛ kpódó Mawu kpó ɔ́, mǐ ja kɔ ɖé bɔ é nyí ɖɔ lé nǔ e jló è ɔ́, é wɛ ná ɖɔ. Voilà autre chose que je vais vous dire. Si je veux vous gruger, hein, si je veux vous escroquer, prendre de l'argent là, ce que je vais dire, ah, je connais, je sais bien ce que je vais dire. Mais je ne le ferai pas, je ne vais pas le dire. Parce que j'ai fait une alliance avec le Seigneur pour dire ce qui est juste, ce qui est droit. Hǔn ényí ɖɔ è zé nǔníná lɛ́ɛ bó zé wá ná mǐ ɖo agunxɔ mɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mǐɖɛɛ nɔ zé bó nɔ yi zán dó sɛ́xwétó mɛ mɔ̌ wɛ ǎ. Fí jɛ́n mǐ nɔ zán dó, amɔ̌ mǐ nɔ zán lě Mawu ba ɖɔ mǐ ní zán gbɔn bónú ɖɔ sɛ́xwétó mɛ sín azɔ̌ lɛ́ɛ ní dó yi nukɔn é. Cela ne veut pas dire que quand on amène les offrandes et les dîmes à l'église, et nous les utilisons au ciel. Non, c'est ici, dans l'église, qu'on les utilise. Mais on les utilise de manière à ce que les œuvres du royaume de Dieu avancent. É wɛ zɔ́n bɔ è ɖɔ lé mi ní kplé dɔkun mitɔn lɛ́ɛ dó sɛ́xwétó mɛ. Ényí ɖɔ mi ná bánki ɖé ɖo dɔ̌n bɔ è nǎ nɔ nyi sɛ́ dó bɔ é nɔ yi jɛ dɔ̌n tlɔlɔ ɔ́, mɔ̌ wɛ ǎ. Amɔ̌ ényí ɖɔ è zán akwɛ́ e mi ɖó lɛ́ɛ, akwɛ́ mǎɖówó mitɔn lɛ́ɛ, nǔníná kpa mitɔn lɛ́ɛ, nǔ ɖěbǔ e mi zán alo mi ɖésúnɔ mi zé kwɛ́ lɛ́ɛ bó yi zán dó nɔcyɔvǐ ɖé wú, tɔ́cyɔvǐ ɖé wú, éeǒ, mi zé bó bló nǔ ɖagbe ɖé ná ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, nú mi bló mɔ̌ ɔ́, dɔkun kplé dó sɛ́xwétó mɛ wɛ mi ɖe. Quand on dit d'amasser les richesses dans le ciel, ça ne veut pas dire qu'il y a des banques là-bas et quand on trouve l'argent, on lance ou bien on va déposer de l'argent dans les banques célestes. Non, c'est pas ça. Quand vous donnez les dîmes et les offrandes, ou bien quand vous avez de l'argent et on dépense sur les orphelins, sur des gens qui sont vraiment faibles, qui sont vulnérables. En faisant cela, c'est des trésors que vous amassez dans le ciel. Bɔ Mawuxó ɔ́ ɖɔ nǔ ɖokpó, é ɖɔ lé, fí e akwɛ́ towe ɖe ɔ́, fí ɔ́ wɛ dɔkun towe ná ɖe. Fí e kwɛ́ towe ɖe ɔ́, é wɛ nukún towe ɖe, ayixa towe bǐ ná ɖe. Et la parole de Dieu dit que là où est ton trésor, là où est ton argent, c'est là sera ton cœur. Ó, mǐ ɖɔ xó jɔ xó. Nyɛ nɔ bló kplɔ́n gěgé nú mɛ lɛ́ɛ. Lě e nǎ nɔ gbɛ mɛ fí gbɔn, lě e nǎ nɔ bló lɛ́ɛ. Mǐ nɔ bló bɔ nɔ ɖɔ lé yǎyá wɛ, mɛ ɖé kún ná sú kwɛ́ ɖěbǔ bó ná wá ó. Amɔ̌ nú ɖɔ yě wá lě ɔ́, è nǎ wá ba we. Alo, alo, è ylɔ́ mì ɖo fí le dídró din, má yi bó wá bléwún. É yi zǎnzǎn gan 8 mɛ ɔ́, é sixú gan 10, gan 11 wɛ có é wá wá. A, mi ɖo fí a? É ka wá ɔ́, é ɖíɖá alɔnulókan tɔn, má kú kpɔ́n ɛ, má lě blɛ́, má ɖo Facebook lɛ́ɛ jí dɔn. Amɔ̌ nú a ɖɔ lé, nǔ élɔ́ ɔ́ a, caki 25, caki 30 wɛ a sú, caki 50 wɛ a sú, bó ná wá bó wá bló bɔ nǎ kplɔ́n we. Nú a ɖɔ mɔ̌ gba le ɔ́, bónú é sú kwɛ́ ɔ́ a? Hé! È ylɔ́ ɛ ɖɔ, éeǒ, un ɖo fɔmásíɔn ɖé wɛ. Ɖo fɔmásíɔn ɖé, éeǒ, azǎn atɔn gbe tó ná fó, ma fó asi yí ǎ. Moi, j'ai l'habitude de faire beaucoup de formations, donc d'enseigner, de donner beaucoup de formations. Ce qui se passe, c'est quoi ? Quand on dit qu'il y a une formation gratuite et les gens viennent s'inscrire, au cours de la formation là, il va recevoir des appels. Oui, allô ? Ah, tu es où ? Ah, d'accord, d'accord, je viens. Et il laisse la formation alors que le maître est là, et l'enseignant est là. Et il va faire ses courses, il revient 2 heures de temps après. Et quand il revient là, c'est pas qu'il suit quelque chose dans la formation, hein. Il prend son portable, il commence par aller sur WhatsApp, sur Facebook. Mais si la formation est payante, si on dit cette formation-là, pour pouvoir la suivre, il faut payer 25 000, il faut payer 50 000, il faut payer 100 000, 200 000. Quand il paye et il vient à la formation-là, lorsque vous l'appelez, il dit non, hein, je ne peux pas bouger. C'est dans 3 jours la formation finit, c'est dans 3 jours que vous pouvez me voir. Bónú ayixa mǐtɔn, mǐ ná dɔkun mǐtɔn ɖó sɛ́xwétó mɛ, ayixa mǐtɔn ná sɛ́ tɛ́ ɖó sɛ́xwétó mɛ o. Tínmɛ tɔn e nɔ lé mǐ kpódó Mawu kpó ɔ́, mǐ ná ɖó kancica sísó sísó. Fí e kwɛ́ mǐtɔn ɖe ɔ́, fí énɛ́ wɛ ayixa mǐtɔn ná nɔ. Cela veut dire que lorsque nous donnons, lorsque nous amassons nos trésors au ciel, là, notre cœur sera au ciel. Ça veut dire quoi ? Lorsque nous amassons nos trésors au ciel, nous aurons une intimité profonde avec le Seigneur. Bɔ mɛ e ka ɖó kancica sísó sísó kpódó Mawu kpó ɔ́, é ka ná byɔ́ nǔ ɖě din bɔ Mawu ná gɔn nǐ nɛ́ a? Et celui qui a une intimité profonde avec le Seigneur, est-ce que Dieu va lui refuser quelque chose ? Hǔn é ná wa ɖagbe n'i ǎ jɛ́n ná nyí, mɛ mɔ̌ ǎ ɔ́, é ka ná nɛ. À moins que ce que la personne demande ne va pas certainement lui faire du bien. Sinon, le Seigneur va lui accorder ça. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mǐ ná ɖó húgǎn. Mɛ e nyí nǔjíkpɔ́ntɔ́ ɖagbe ɔ́, bónú é wa nǔ ganjí nǔgbó ɔ́, é ná ɖó húgǎn ɖěe wɛ Mawu ɖě sín hudó wɛ é ɖó e. Le fidèle intendant qui gère bien les ressources du Seigneur, il va en avoir plus qu'il n'en a besoin. Nǔgbó atɔn wɛ tín bɔ mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná tún ɖó nǔ élɔ́ jí. Il y a trois vérités par rapport à cela. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ ényí mɛ ɖé sɔ́ nǔjlɛ́ká ɖě, mɛ ɖé zé bó dó jlɛ́ nǔ ɔ́ ná ɔ́, nǔjlɛ́ká énɛ́ ɔ́ wɛ, hwenu e é ɖɔ ná zé nǔjlɛ́ká lě ɔ́, é wɛ é ko sɔ́ nǔjlɛ́ká ɖě Mawu ná dó jlɛ́ nú éyɛ́ ná é. Ce que nous devons savoir là, c'est quoi ? Lorsque tu décides de donner quelque chose, que ce soit à l'église ou bien en tout cas, tu décides de donner, ce que tu as prévu donner, la mesure que tu as prévu donner là, c'est cette même mesure que le Seigneur te réserve. Ɖó xixa mɛ atɔngɔ́ ɖě mǐ xa ɖo Luki sín wěma ta 6, xixa mɛ 38gɔ́ ɖɔ lé: Mi ná, è nǎ ná mi. Le premier passage dit, donnez et on vous donnera. Le troisième passage dit, donnez et on vous donnera. Bɔ è ka ja ná ná mi gbé ɔ́, nǔ ɖě mi zé bó dó jlɛ́, jlɛ̌ká e mi zé bó dó jlɛ́ bó ná ná ɔ́, é wɛ è nǎ zé bó ná dó jlɛ́ bó ná mi ná. Din ɔ́, è wǎ ja nǎ wá ná mi gbé ɔ́, è nǎ ɖó alɔ ná. Mi tunwun galí a? Nú è ja jlɛ́ galí ɖo axi mɛ ganjí ɔ́, è nɔ ɖó alɔ ná wɛ, bɔ è nǎ ɖó alɔ ná, bɔ é ná gɔ́ bó ná kɔn nyi ayǐ. Hǔn ényí ɖɔ mɛ ɖé zé tonglo bó dó jlɛ́ ná ɔ́, nú è wǎ ja nǎ nɛ́ gbe ɔ́, è nǎ sɔ́ otoká bó ná dó jlɛ́ ná. Mi tunwun otoká ɖo vo nú tonglo wɛ? Toxomɛnu lɛ́ɛ, mi tunwun a? Mi tunwun otoká a? Otoká ɔ́, tonglo we mɔ̌ é nɔ hɛn mɛ. Alo? Nú è ɖǒ alɔ ná ganjí ɔ́, é nɔ hɛn atɔn mɔ̌. Donc, le passage dit, lorsque tu prends une mesure, et c'est avec cette mesure-là que tu donnes, c'est la même mesure que le Seigneur prend, et pour te donner maintenant, on secoue bien. Hein ? On secoue bien et ça déborde, et c'est ça, on te donne. On suppose que c'est 1 kilo de maïs que tu as donné. Lorsque le Seigneur va vouloir te retourner ça, il te donne 2 kilos. Et même plus. É hɛn ná ná. É ɖó alɔ ná ganjí ɔ́, é hɛn nɔ lɛ wú gǎn. Din ɔ́, ényí ɖɔ mɛ, hwɛ zán tonglo, mɛ ɖě ɔ́ zán sɔgɔ ɔ́, a ma sixú wá jlɛ́ hwiɖée dó, hwenu e è wǎ ɖo nǔ ná mɛ gbɔn towe ɔ́, a ma sɔ́ sixú wá jlɛ́ hwiɖée dó mɛ e zán sɔgɔ ɔ́ wú nɛ́. Si quelqu'un prend un récipient qui est plus gros que le récipient de 1 kilo là, qui contient 2 kilos là, et qui donne avec ce récipient, et toi tu as pris le tongolo là, qui prend 1 kilo, et c'est avec ça que tu as donné. Au moment où le Seigneur va vouloir rembourser chacun de vous là, toi tu ne veux pas espérer prendre la même mesure que celui qui a utilisé un gros récipient de 2 kilos pour donner. Nǔgbó wegɔ́ wá nyí ɖɔ Mawu sín ɖɔ ce lɛ́ɛ ɔ́, é sixú bɛ́ nú a ma sɔ́ sɛ́ dó ǎ, a ma ná ǎ. La deuxième vérité est que les bénédictions, c'est ça, hein, de Dieu, tu ne peux pas déclencher les bénédictions de Dieu si tu ne donnes pas. Ényí nɔ lé mɛ ɖé ma ná nǔɖé ǎ, Mawu kún ná ná ɛ nǔ ɖěbǔ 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 ó, mɔ̌ un ɖɔ ǎ mɛ. Je n'ai pas dit. Gbɛtɔ́ ɖo gbɛ mɛ ɔ́, é tlɛ ɖɔ gbɛzán tɔn, yɛ̌yá fúnfún ɖě ɖ'é ɖo akɔ́n tɔn ta ɔ́, é ma xɔ nɛ́, é ma ná nǔɖé Mawu ɖó énɛ́ nú nɛ́. Je n'ai pas dit que si quelqu'un ne donne pas, Dieu ne va rien, rien lui donner. J'ai pas dit ça. L'homme tout entier là, c'est Dieu qui fait qu'il est debout. Mais le souffle de vie là, l'homme n'a pas acheté. C'est Dieu qui lui a donné. C'est pas ce que je veux dire. Amɔ̌ xixa mɛ e jí mǐ ɖo nǔ xa ɖe ɔ́ jí ɖɔ xó dó wɛ un ɖe. É ɖɔ lé, mi ná bónú è nǎ ná mi. É ɖɔ nú un ko wá ná mi ɔ́, mi ná wá ná, é ɖɔ mɔ̌ ǎ. É ɖɔ mi ná bónú è nǎ ná mi. Mais je parle du passage qu'on est en train de lire là. Le passage dit : donnez et on vous donnera. Le passage n'a pas dit : quand je vais vous donner, vous allez donner. Non. O, nǔ ɖokpó ɔ́, é ɖo, nú mi sɔ́ Nǔnywɛ́xó ta 3, yi akpa 9 sɔ́ yi 10gɔ́, Proverbes 3, verset 9 à 10. É ɖɔ nǔ ɖokpó ɔ́ ɖo dɔ̌n. Donc, mais non, quelqu'un peut trouver ça rapidement ? Proverbes 3. Verset 9 à 10. 9 à 10. Proverbes 3, verset 9 à 10. Ah, verset 9. Ah bon. Et donc, honore l'Éternel avec tes Honore. Honore l'Éternel avec tes biens et avec les prémices de tout ton revenu. Alors tes greniers seront remplis d'abondance et tes cuves regorgeront de moût. 11. Mon fils, ne méprise pas. Non, c'est 9 à 10. Ok. C'est 9 à 10. En fon. En fon. Sɔ́ dɔkun towe lɛ́ɛ dó sɔ́ Mawu Mavɔmavɔ su. Nǎ ɛ nǔkún nukɔn nukɔntɔn e nyɔ́ ɖo gle towe mɛ lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́, jinukún ná gɔ́ agɔ̌ towe lɛ́ɛ túnflá, bɔ vɛ̌ɛn ná gɔ́ vɛ̌ɛn xɛ́nú towe túnflá. Amen. Hǔn, a ma sɔ́ jó ǎ ɔ́, é ná gɔ́ din bó ná túnflá. Donc, si tu ne donnes pas, est-ce que ça sera rempli ? Nǔ atɔngɔ́, nǔgbó atɔngɔ́ ɖíe. Mi sixú ná hú gǎn Mawu gbeɖé ǎ. Mi sixú ná hú gǎn Mawu. La troisième vérité, c'est que vous ne pouvez jamais donner plus que Dieu. Mi ɖěbǔ si ná hú gǎn Mawu a? Et ce que vous donnez là, ça dépasse ce que Dieu vous a donné ? Jamais. Il n'y a personne qui peut faire ça. Kpɔtɔ́, étɛ́ dɔn mǐ ka ɖe? Maintenant, qu'est-ce que nous sommes en train de... Étɛ́ wlɛ́ mǐ ɖe? Nous discutons quoi ? Lókpoti, nǔ nukɔntɔn e mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ ɖo mǐɖée mɛ ɔ́, é ɖíe. Mǐ ná ɖɔ ɖɔ lé ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní sɔ́nǔ ɖ'ayǐ nú nǔníná Mawu tɔn. É nyí ɖɔ ɖě mǐ wá agun jí wɛ mǐ ná nɔ wá mɔ nǔníná ko mlá ɖɔ éyá, mǐ sɔ́ élɔ́ sɔ́ nyi dó dɔn, é nyí mɔ̌ ǎ. Hǔn nyɛ, nú mǐ ná zé nǔ e ɖɔ mǐ ɖe káká jɛ fí din ɔ́ sɔ́ dó walɔ mɛ ɔ́, nǔ nukɔntɔn ɔ́, nyɛ ná byɔ́ ɖɔ ɖokpó kpó mǐtɔn lɛ́ɛ mǐ ní ba gbǎví ɖokpó. Alo ényí ɖɔ tlúsuví ɖokpó wɛ ɔ́, mǐ yi tomɛ bó toxomɛ bónú ɖɔ́la 2 wɛ mǐ mɔ, mǐ ná sɔ́ flán 1 dó fínɛ́. Ényí kpɔ́n 20 wɛ mǐ mɔ, mǐ ná sɔ́ kpɔ́n 2 alo ɖɔ́la 12 dó fínɛ́. Mǐ bló mɔ̌ ɔ́, é ná sɔ́ wá jɛ gbe énɛ́ gbe, alo gbegbe mǐ ná ná nǔ ɔ́ hwɛ̌ có mǐ ná jɛ akpo bɔ é dó alɔ jí ǎ. Donc, pour l'application de ces enseignements, ce que je conseillerais, c'est quoi ? Ayons une petite boîte, ou bien une petite caisse, ou bien un petit porte-monnaie, et lorsque nous avons trouvé 100 francs, mettons 10 francs dedans, ou 15 francs dedans, ça dépend. Lorsque nous trouvons 1000 francs là, mettons 100 francs dedans, ou bien 125. Et si nous faisons cela, ce ne serait pas le jour du culte, c'est-à-dire le jour de notre réunion, que nous allons commencer par réfléchir à ce que nous viendrons donner au Seigneur. Nǔ ɖěvo ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé: mɛ ɖokpó ɖokpó ná sɔ́ gbeta bó ná ɖɔ: Nyɛ ɔ́, nyɛ mɛ lě, un jló ná ná, bɛ́ sín din ɔ́, ná nɔ sɔ́ má ɖó 10, dɔkun ce ɔ́, un má ɖó 10, nǔ e mɔ le ce lɛ́ɛ ɔ́, un má ɖó 10 ɔ́, ná sɔ́ ɖokpó wá. Éǒ, un má ɖó 100 ɔ́, ná sɔ́ 15 wá. Mɛ ɖokpó kpó ná sɔ́ gbeta tɔn, ɖɔ un ɖó ná hɛn wěma tɔn wá égbé. Un kpé bó hɛn wá ǎ, amɔ̌ azǎn tántɔn gbé ɔ́, ná hɛn wěma lɛ́ɛ wá. Bɔ mɛ ɖokpó kpó ná wlán dó wěma jí ɖɔ nyɛ mɛ lě ɔ́, un sɔ́ gbeta lě, bó ná sɔ́ bó ná zé dó enveloppe lɛ́ɛ mɛ bɔ ná yí, bó ná xa kpɔ́n. Kwɛ́ nabí e mɛ ɖokpó kpó ná ná wɛ ɖɔ un ɖe ǎ, amɔ̌ pourcentage ɖě mɛ ɖokpó kpó ná ná ɔ́, ná xa. Din ɔ́, énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, nǔ e ná jɛ gúdo tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná jɛ gúdo tɔn. Ɖó Mawu ɖɔ fí akwɛ́ towe ɖe ɔ́, fínɛ́ wɛ ayixa towe ɖe. Nú kwɛ́ hwɛ tɔn ma nɔ wá fí ǎ, ça veut dire que ayixa towe fí ǎ. Et deuxième chose que je voudrais dire, chacun de nous, nous allons prendre un engagement par rapport au paiement des dîmes. À partir de cet instant-là, c'est pas dîme forcément. Ça dit que oui, allez-y, allez-y. À partir de cet instant-là, chacun va prendre l'engagement. Je devais venir avec les papiers. Chacun prend un engagement sur le papier, dit moi, et dit son nom. Je prends l'engagement de payer à partir de ce jour-là les 10% de mes revenus, non, les 12% de mes revenus, les 15% de mes revenus dans la maison de Dieu. Et on va mettre ces papiers dans les enveloppes, je vais tout ramasser et lire un à un, et ce qui va suivre suivra. Il faut ajouter. Ɖó mɛɖé sín akwɛ́ ma ɖo fí wá wɛ ǎ ɔ́, é bló ɖɔ ayixa tɔn ɖo fí ǎ. Parce que la parole de Dieu dit : là où est ton trésor, là sera ton cœur. Et si l'argent de quelqu'un ne vient pas ici, ça veut dire que le cœur de la personne n'est pas ici. Mǐ bǐ sín ayixa wɛ ka ɖó ná nɔ fí bɔ mǐ ná mɔ tɛn dó wa fí sín azɔ̌. Et nous avons besoin que le cœur de tout le monde soit présent ici pour que nous puissions travailler ensemble. Égbé tɔn é sɔ́ mɔ̌ ná hu wɛ, nú Mawu ní dó acɛ jí. Mɛ ɖokpó ɖokpó ná cí te, mǐ ná cí te ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ná xo ɖɛ. Gbeta e mɛ ɖokpó ɖokpó zǐzé wɛ din ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ná xo ɖɛ dó gbeta énɛ́ ɔ́ jí bó ná ɖɔ nyɛ ɔ́, ɖě un se kplɔ́n élɔ́ káká wá tɔ́n jɛ fí din ɔ́, un zé gbeta bó ná bló lě, nabí lě wɛ nǎ ná. Nabí lě wɛ nǎ ná ɖo pourcentage mɛ, nabí lě nǎ ná ɖo nǔ e nɔ ɖu lɛ́ɛ mɛ kpókpó, nabí lě wɛ un jló ná ná ɖé mɛ ɔ́, mɛ kpókpó ná zé gbeta bó ná xo ɖɛ vivɛ́ vivɛ́. Chacun va prier et dire l'engagement qu'il a pris devant le Seigneur. Prier sérieusement pour dire : moi, à partir de cet instant-là, je prends la résolution de donner 10%, 12%, 15% de mes revenus à l'église. Chacun va prier sérieusement. Prions.